A̱j guun queꞌe̱e̱ ndoꞌo yoꞌ xcaj tuviꞌ Isaac ga̱ Rebeca, tza̱j ne̱ taj va̱j taꞌníí ro̱j soꞌ maꞌ. Ne̱ cheꞌé dan cachíín niꞌya̱j Isaac rihaan Yaꞌanj se vaa caꞌnga̱a̱ taꞌníí soꞌ quiꞌya̱j Yaꞌanj a. Ne̱ cuaj quiꞌyaj Yaꞌanj nda̱a vaa cachíín Isaac rihaan soꞌ, ne̱ nariꞌ Rebeca neꞌej ado̱nj. Ga̱a ataa cuchru̱j noꞌ neꞌej, ne̱ nasquiꞌ ndoꞌo neꞌej rque noꞌ, rá noꞌ, ne̱ cheꞌé dan xnáꞌanj noꞌ man Yaꞌanj me cheꞌé nasquiꞌ ndoꞌo neꞌej rque noꞌ a. Ne̱ cataj Yaꞌanj rihaan noꞌ se vaa nu̱u̱ rque̱ noꞌ neꞌej cuate, ne̱ vi̱j chumanꞌ gu̱un ro̱j soꞌ, tza̱j ne̱ gu̱un chij doj síí cuni̱j rihaan síí chava̱ꞌ, taj Yaꞌanj rihaan noꞌ a. Ne̱ veé da̱nj guun nda̱a vaa cataj Yaꞌanj rihaan noꞌ, ne̱ dan me se cuchruj noꞌ vi̱j neꞌej sno̱ꞌo a. Ne̱ síí caꞌngaa asino ya̱a̱n roꞌ, ma̱re̱e ndoꞌo nee̱ man soꞌ, ne̱ ma̱n ndoꞌo cutziin xráá soꞌ, ne̱ tucuꞌnáj ro̱j soꞌ Esaú man soꞌ a. Ne̱ nu̱ꞌ caꞌngaa Esaú, ne̱ nu̱ꞌ caꞌngaa scueꞌe̱e̱ soꞌ, ne̱ nda̱a coro̱ꞌ scueꞌe̱e̱ soꞌ xtucua̱ꞌ soꞌ ga̱a caꞌngaa ro̱j soꞌ a. Ne̱ tucuꞌnáj ro̱j soꞌ Jacob man síí caꞌngaa uún a. Ne̱ cachén nij yoꞌ, ne̱ guun naco̱o ro̱j soꞌ, ne̱ síí cuꞌna̱j Esaú me síí niha̱ꞌ rá cache̱e̱ tacaan, ne̱ ticavi̱ꞌ xcuu quij a. Tza̱j ne̱ ino̱ xráꞌ ꞌyaj Jacob a. ꞌO̱ se Jacob me síí niha̱ꞌ rá ca̱yáán veꞌ a. Doj a̱ ꞌe̱e̱ rá Isaac man Esaú, ese niha̱ꞌ rá soꞌ cha̱ soꞌ nee̱ xcuu ticaviꞌ Esaú a. Tza̱j ne̱ Jacob me se doj a̱ ꞌe̱e̱ rá nii soꞌ Rebeca man soꞌ a. ꞌO̱ güii me se caꞌnaꞌ nique Esaú caꞌanj soꞌ quij, ne̱ naꞌaan ndoꞌo rque soꞌ a. Tza̱j ne̱ quináj Jacob veꞌ, ne̱ quiꞌyaj chuvi̱i soꞌ do̱j nihaa a. Ne̱ cachíín Esaú do̱j nihaa man Jacob a. Cataj Jacob a: ―Caꞌve̱e, tza̱j ne̱ vaa tuꞌvee nihaa nihánj á. Ne̱ tuꞌvee nihaa me se cheꞌé ya̱ caꞌve̱j rá so̱ꞌ guún ꞌu̱nj síí chava̱ꞌ quiri̱ꞌ nu̱ꞌ rasu̱u̱n quina̱j rihaan síí chava̱ꞌ a ―taj Jacob rihaan Esaú a. Ga̱a ne̱ cataj Esaú rihaan Jacob a: ―Caꞌve̱e a. ꞌO̱ se naꞌaan ndoꞌo rquej, ne̱ nda̱a cavi̱ꞌ ꞌu̱nj asuun, ne̱ taj se gúnꞌ rasu̱u̱n quina̱j rihanj maꞌ. Cheꞌé dan rque̱ so̱ꞌ do̱j nihaa cha̱j, ne̱ caꞌve̱e nayo̱o̱n cachríj so̱ꞌ rihaan ꞌu̱nj na̱nj á ―taj Esaú, cataꞌ tuꞌva soꞌ rihaan Jacob a. Ga̱a ne̱ rqué Jacob rachrúún ga̱ nihaa man Esaú, ne̱ chá soꞌ a. Ga̱a ne̱ cavii Esaú caꞌanj soꞌ a. Ase vaa se̱ taj tuꞌvee nó vaa tucuáán quina̱j rasu̱u̱n rihaan síí chava̱ꞌ, rá Esaú na̱nj á.